Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da a yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di we kai Wiki. We sende ala gaan odi gi den kondee masaa, den te we kai kondee masaa, da we denki president, gaaman fu ala den liba, den kabiten, basiya, foluku. Den so, si den Ingii baala fu wi tu, sende odi gi den. Soseefi tu anga ala den edeman fu den. Den sama di lasi wan sama, a nái kaba. A ná o kaba. Ma na pina weki, na paiman ye pai. Bika solanga libisama de, solanga goontapu de, sama o libi, sama o dede. Dede anga libi na wan boto den e waka. Den sama di siki, we begi Gadu gi den, fu den sa opo kon taampu tapu den futu baka enke fa u be sabi den, fu kon gi u a goontapu, a kondee, wahala. U abi den fanowdu. Ala den sama di e aliki, we poolo anga u, we gi u gaantangi. So we sende kondee nownow, na ala kondee, Ameekan kondee, na ala se, Holland, hii goontapu nownow. Ala sama di de a doose, baala, sisa, ne i abi wan pen, ne i abi wan buduufu, kweepina, plus we wensi i kaakiti, fi i sa opo kon taampu, bika u abi i fanowdu. Arkiman, a fodewooko di pasa ya, dan nei, mi e lei, ná fodewooko. A 18 augustus di pasa ya, da a be de 5 yali di we du a wooko ya kaba. Somen sama denki a omen yali mi e wooko en, nei. Mi fosi wooko peesi na be ABS, 10 yali, Staatsolie, bijna 20 yali. A di mi wai komoto de, ne mi kon leli fu go a universiteit. A ten di mi be de a Staatsolie, da mi e go a neti, mi e wooko a dei, mi e wooko a neti, da mi e studeri a neti. Te enke kon meke wan stukje fu 6 yali. Dus, a 5 yali di u de a ini en, mi á be sabi taki a so sama be e gi wahala, a be bigi. Ala sei fu goontapu, u kisi steun. Den sama de, gaantangi, gaantangi. A gaantangi, u sabi tyai en kon poti a ini a bakisi gi u baka a doose. Bika a be bigi fu mi wawan. Gaantangi. Arkiman, san wo du? Wo go aliki wan poku so kolo, da wo kon baka. Eenmaal e taki fu yu, taki a de yu santa toon. Goontapu e bali fu yu, ye. A de yu futu bangi. Libisama de ya e taki no. Ya sabi yu, ya sabi yu ete. I si di mi o taki fu yu. Yo, a kisi mi, efu mi si yu kaba. Ma Gadu, sama de kee. Mi á si ete, no, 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 no. Den taki den o meke osu, ye. Den abi yu bun fanowdu. Den wani meke gaan palani. Den o suku yu isi fu du dati. Den wani rei gaan wagi, o Gadu. Oli fu yu de fanowdu. Ma Gadu meke u taampu pii luku no. Sama du san yu du, ye. Sama man du san yo du, ye, Gadu. Oh, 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 oh. Sama de kee, ye, na wan sama. Sama na man ya, Masa Gadu. Opo yu Finga, efi poi meke, san mi Gadu meke, ye, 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 ye. Mm, mm, mm. I si di i be o meke goontapu, ya suku sani fu meke. Di i be o meke dei anga neti, ya abi faya, nono fanowdu. I si di i meke sama, i teke doti a doti, i meke wi enke ye. Ma toku sama e akisi yu, sama na Gadu, sama ne, ye, ye, ye. Ma Gadu, mi sabi moo betee, i be de fosi te mi be de. Na yu na taki a kaba, taki gi mi no Gadu, meke mi si. Sama denki yu na wan sama, sama na a man ya. Massa Gadu, opo i finga, efi poi meke, san mi Gadu meke, ye, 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 yo. Sama denki yu na wan sama, sama na a man ya. Massa Gadu, efi poi meke, san mi Gadu meke. Arkiman, te yu e taki fu a bakiyaw, efu yu e taki fu a alata, da i mu taki fu a bakiyaw. Bika fu a bakiyaw á be e sumee, a alata á be o sumee. Nownow kande bakiyaw á de so moo, bakiyaw dii. Ma da wi o taki taki te yu e taki fu a trie, da i mu taki fu a bakiyaw. Arkiman, a wiki di pasa, mi taigi u taki, busikondee sama nái go a busikondee te a abi wan nowtu, vooral wi di e du wooko. Busikondee sama nái bai a busikondee sama enke fa a mu de, na ala. Ma arkiman, a nefi e koti na ala tu se. Leti enke fa den sama nái kon a wi, te den kon a wi, a so wi abi u fasi tu, a so wi abi u mokolo. Arkiman, efu a busikondee sama vertrouw i, ne a kon a yu, meke ala moiti gi en di i man. Efu i koli en, a o moo erg. I sabi saide a o moo erg, a o moo hati en. A o denki taki nku de, a di gei mi, ne en du anga mi so, di gei mi. Ma te a taawan du anga en, da a nái fii en so, ai fii en. Ma ai fii taki a taawan de, anga en a gei, ai verwacht taki a sa du wan sani anga en. Ma den busikondee sama di e kon a wi, den nái verwacht taki u sa du wan sani anga den, altijd u o du en bun. Maar libisama altijd no volmaakt, fa mi de ya mi, ná ala sama o de tevreden. Ma te a sama á de tevreden, ne a kon a i, ne a taki a á de tevreden, taki anga en. En vooral te ai bel, yu teke yu telefon. Den man sa kon fu taigi en taki mevrouw of meneer, na fa mi be denki, a sani duur moro pikin langa. En son leisi ná wi di e du a wooko, a fowtu de. Na den kuutu baka, omen sani e pasa na administratie so. Ma toku taki anga sama taki yee no, a be du san mi be denki a so, ma ná so. Fa mi de ya mi e meke fowtu tu. I si. Ma mi e proberi, pe mi meke fowtu, u kon a mi da u taki, u á kosi, ma kon meke u fusutan useefi. En den sama di e seli, son busikondee sama yu e go bai wan sani ya, vooral te yu o puuku, da i fesi de gudyuu sipasi pan. Enke na yu anga en abi sani. Fu na taampu yu o taampu a luku a sani, fu na holi yu o holi, ná holi. Efu yu á e bai, yu á, ná holi. We di mi e kon bai, ne a service no de, a klantvriendelijkheid no de, mi á taki mi e piiti fi tyaka ala dei, nee, ma lafu pikinso. Ma taawan e si wan fesi te a de gudyuu, yu e feni taki mi á o go bai sani na a frow de, ofu a meneer de. Fa i si yu holi a sani, no holi. Da a taawan o de a te, da ai taki, kan luku, i kan luku. Yu e kan luku, yu e luku te, yu e daai luku te, yu e gwe. Da ai bedanki iseefi. Taki san, i no bai tide, tamara yere da i kon baka. Mi á taki na ala den Dyuka nenge, wan fu den, wantu fu den, a tyuli di a o meke gi i. A langa komoto ya go miti osu wesi pasi. I si, bika yu á bai. I si. En te den taki bai, kon bai wan sani, no, te i taki mi abi en kaba, da bijna na kosi. A sama di mu kon bai a yu, a dini i mu dini en, a klant, ne en na a kownu. Mi á taki i mu go figi en susu a doti. Ma poti wan pikin lafu fesi. Ná a piiti fi i enke san i go a ini. Ma nee, gudyuu, nee. Te a meke a sama luku, ná oli, ne en go fa i e fanya ala den sani fu mi na a bangi tapu. Efu yu á e bai da i gwe, nee. Na dati ne en. Dus, efu te den sama nái kon a wi, a wan, ma u seefi abi fowtu. Te den kon a u, meke u koester den, meke u dini den, bika a fu den u e libi, na a moni, a sowtu di den e tyai kon gi wi, ne u e libi, ne u e fende wan dei beele. Dus, meke u meke moiti. U á volmaakt, miseefi abi mi fowtu tu, ma pe mi fowtu, meke u begi den klanten taki, sowan sani, mi abi fowtu na a pisi de, a peesi de na yu. Ma nono, yu e opo dyaga, te ai beli, yu á e teke telefon, ma di a be tyai a moni kon gi i, be teke. Di a be beli i fu a tyai a moni kon gi i, a be bereik i wel. Ma di a mu sani baka, ne i no man, i á man bereik en. Nee, alwasi fa a ogii, na taki e kon sani. Kai en kon, da yu anga en taki. Da yu o si taki taa dei, a o kon a i baka. Arkiman, den pikin kisi vakantie. Taawan over, taawan no over. Ma den di no over, i nyan i mabele fu soso, i nyan mi a kwaka fu soso, i de a podosii fu soso. Wat, dati te anga dati. Ma wan mu kii den. Kande a begeleiding no de, kande wan, dan dati tan e pasa. Ala sama á koni a wan. Don sama á de, ma ala sama á koni a wan. Ala sama nái leli snel enke a wan. Kande dati traag pikinso. Meke u luku pe a fowtu de, da u luku. Ma u enke mma, u e ligei. A pikin fu mi nái wani leli, disi dati. Ma i be leli. Sowan fu den mma, ofu wan fu den dda, noiti a si sikoo bangi. Ná taki a á be wani go a sikoo, noiti a be man leli. Da mi á taki yu á mu taki a pikin mu leli, ma yu a mu stimuleer en. A mu e blisa. Ma nei, a den dati e moo ogii anga a pikin, ai wani kii en. Ma kande a pikin, wan pikin, a paa nái fadon faawe fu a bon. Kande na a dda, yu á be man leli, a dati meke a pikin seefi á man leli, yu á be de koni sama. I si? Da sowan pikin, i abi moo, i mu poti moo aandacht a ini, i mu poti moo energie ne en. Efi i fika a pikin e gwe a dansi, efi i ná abi, te a pikin komoto a osu, komoto kon, i toosi telefon ne en ana. Yu á e akisi en fu a meke en huiswerk. Yu á e luku san a abi, ne i makkelijk i toosi a iPhone, fu den phone fu den sala, na a pikin ana, a de bezig. Da i de bezig e chat, i de bezig e tali, e taki a ini den groep, den sowtu sowtu groep. Den aliki groep e vervuil i denki. Efu na wan groep di i be aliki seefi, pe i be e leli wan sani, a taa sani, ma wanlo groep de nownow, taki taki groep, na soso rommel den e taki. Da en dati i wani yee san dati sa e toosi a telefon na a pikin ana, da i kaba anga en. Nei. Wan bon te i paandi en, na wataa i mu gi en. Na solugu i mu solugu en. Da te a taawan solugu fi en, te a komoto. Alwasi fa a be taanga fu leli, te a komoto, te ai sani, da yu o dyalusu. Ai kisi teke teke a buitenland, ai kisi disi. Efi i ná a pikin, problema de. Ma efi i abi, ne i no ondersteun, ne i no poti kaakiti a ini den, i no poti offers, i no poti biibi a ini den. Da i de fi taawan e taki, a pikin fu mi ya don, a nái mi leli a sikoo. A pikin o taki, oo, mi mma taki mi don, da na tuu, kande taa sama be e taigi en taki a don, ma kande i don moo a pikin. Kande noiti i kisi wan guun, soso lebi rapport be de. Ma a ná dati wani taki di yu á be man leli, da yu á mu steun a pikin. Want mi mma á be go a sikoo, somen wan fu u de di u be de na Yumakondee, den gaansama fu u á be go a sikoo, ma toku den be wani u leli, den be e sende u go a sikoo. Da meke a no de so taki u de a foto pe u de ya nownow. Te i luku goontapu, te i luku Afrika den kondee, da den pikin e wani go a sikoo. Pikin e waka 15 kilometer fu komoto fu go a sikoo. Ya a leti bubu ya i abi en. Wi e fende beele, wi e fende kasi, wi e fende worst. I sabi, toku wi á wani leli. Omdat a no kan. Mi e si en, mi taigi den pikin fu mi taki a enigste sani san i abi fu du, behalve fu kon wooko, i nái wooko, na leli i mu leli. Dus yu á o kon anga mi anga prestatie taki yu á over. Di yu á over, da san i du? Mi gi yu a nyanyan fu soso, mi pai a sikoo wagi gi yu fu soso, mi bai a koosi gi yu fu soso. Ma yu o kon, yu á mu kon taigi mi taki yu á over. Efu ná wan sani pasa. Dus mi á sabi a sani de, yu á over. Te mi be e wooko, ne efu mi á wooko, mi á fende moni, baasi. Dus mi o go wan dei da mi taigi baasi taki tide mi ná wooko. San na dati? A sani de mi á sabi en, mi á over. Mi á taki so taki du fi di no over, da i mu go du sani anga en wanten. I mu luku efu yu e nai a fowtu de. Mi sabi taki altijd mi be ondersteun mi pikin. En mma sowel a papa ondersteun. U lasi ten a den. I si? U poti energie go a ini den. Ná wan sama no du enke fa mi e taigi i. Don sama á de, a taa sama de e leli snel moo a taawan. Ma efi yu á poti sani go a ini a pikin fi yu, efi yu á leli en, meke i fika en, i de anga buurvrouw bezig. O, buurvrouw, yu á si no, a taawan de, enke a taa buurvrouw anda, a be bolo go na a man. Yu á yee no? O, a taa buurvrouw de anga a taawan feti, o, a teke sani, a sani, a teke bon, a no man pai den bon, den sama fu den bon e lon a den baka, a go a sani, tan, fa den e kai a sani pe den lobi teke bon de. Fu na yu, den Breedstraat, fu na den wenkii wenkii. I sabi, uku de, a teke a bon, a á man pai, yu á yee no? Da i fika den pikin fi yu a baka. Da i fika den pikin fi yu a baka, fi i be kai en taki pikin, di i komoto a sikoo, san i leli? San i leli tide? Nen no, yu abi taa sani e taki, yu abi belang en, a buurvrouw e guu yu a pon. Buurvrouw nái wasi a mamanten fosi a go boli nyanyan. Dati nái saak. Kai a pikin fi i. Akisi en taki, tide san i leli a sikoo? San i du a sikoo? San yu sani? Go a ini en tasi go luku efu a tyai saapu sani. Go luku a ini en tasi efu a ná abi saapu sani. Ne dati u á e luku. I si? U nái luku. O, baya, yu á si no, a nyun pangi kon, i bai en kaba, o, du fu Jerusalem Bazaar, o, ne mi o bai go na a feisi, a feisi di o kon ya, fu na sonso sowtu, fi a den sani de, o, a ini a grupu, yee, den e kosi, taawan e kosi, disi anga dati, fini futu, lokoloko mofu, a den sani dati u e aliki. A de moo belangrijk gi unu. I si? Na ala, ma u kon fika den sani de. Facebook á kon gi Ndyuka nengee wawan. Ma te u fende wan sani enke busikondee, satu wi Okanisi, da u teke en paa. Da na a moo bun se fi i u e teke, na a moo poli se fu sende bericht, ala gi ala sama. Kosi, mi e kosi te mi de, mi e kosi te mi kaba anga yu a soso. U sabi kosi, u abi diploma fu kosi. U abi diploma fu kosi. Ma yu abi diploma fu kon vooruit? U abi diploma fu denki taki fa u o nyan tamaa? U abi diploma fu luku taki san den pikin fu u o toon tamaa? U abi diploma fu luku taki pe a meisje fi i de nownow? Lati lati neti, yu e sende en go a wenki, i daai so, go bai wan Maggi blok gi mi. I daai so, go bai wan belkarta gi mi. I daai so, go du disi gi mi. A pikin ná a kans fu leli. A ná a kans fu leli. I si, nei. Da te a de, te a á wooko bun, da yu o taki, ee, a pikin fu mi á wooko bun. Omen yeepi i be yeepi en? Omen yeepi i be yeepi en? Omen luku i be luku en? Omen kaakiti i poti taki i pikin tide yu o toon wan sani? Ondersteun i gi en? Nei, ma na a eindresultaat u e luku. Da te du fu a taawan de a over, da yu o taki unkude, we no, du fi i, unkude, i baya, a so u e taki, i baya gwe fika i. Yu dati, i baya gwe fika i no. A baya di yu anga en be e go, kande dati de yefrow. Ofu taa data. I dati a noti, ofu a so a de a man, a baya. U lobi vergelijk sani, ma u ái luku useefi. Soseefi den man tu. Te u meke den pikin, da u fika den a tabiki. Da u lowe gwe enke gwana. Da te a sani, mi abi somen pikin, mi abi disi. Omen yu e bai buku gi? Omen yu e bai beele gi? Omen yu e bai agina gi? Da te taa manengee kon teke a pikin fi i solugu, da na ape yu o go abi guusati. Efu yu á wani taa man solugu i pikin, da yu á mu towe yu uman. Efu yu á wani taa man taki over i pikin, da i mu e solugu i pikin. Taawan, den man dati mi e gi den power, yu anga a uman á de moo, ma i solugu den. Yu anga a uman á de moo, ma yu anga den pikin ná vijand. Den pikin ná vijand. Ma taa man e teke, kande a uman á wani en moo, da na a sani di ai teke e hati den pikin. Bika i mma á wani mi moo. Ma saide a mma towe i? Saide a mma towe i? Go luku saide a mma towe i. You see, a bun fu u go luku, nei, omdat u ná o luku dati, u o luku taki, ei, na a mma towe mi, dus mi o druk en gi den pikin. Da yu abi uman o gwe taki, nái go suku wan sani na a man seefi. Mi wan e solugu, a doo i don. Fa i si den pikin bigi, den o suku den dda. Pikin e suku en dda, ye. Waar is mijn vader? Dus da ala ten de te yu o pee sani, a tyaka peska, i dyopo tyala, ya, ai wawan wani solugu pikin. Solugu pikin, da yu anga a man nyan. I denki a pikin de ná o wani sabi en dda wan dei? I denki a ná o bai wan soft gi en dda wan dei fu a sabi taki na en ppa? Den sowtu pikin de, fi yu á luku bun, ai lobi en ppa moo yu. Bika a o kon sabi taki, a o kon denki taki na yu meke a no sabi en ppa. Efu yu anga a man á man de moo, u á de moo, ma a wani solugu en pikin, meke a solugu, ne en pikin. Ná taa sama pikin, ne en pikin. Ma nee, a anko ya, mi á wisi en. Oh. Nee, a te i solugu te a bigi, da a ppa anga en pikin e teke a waka, da i de pii posoko. Bika i towe ala i moni solugu a pikin de. Da a dda de taki gaantangi fi i baa. Bika pikin anga dda, yu á o man paati den. I si? En i abi bepaalde mma da i leri, a mma abi den pikin taki den á mu si den dda. Terwijl kande ne en du sani anga a dda meke a gwe. Son leisi u e taki altijd a den man abi a fowtu. Ma uman sama abi a fowtu. Kande na i du meke a man gwe. Da yu o kon leki en tu. E taki taki, ei, boi, uman, i pikin a so, i dda a so, i dda a disi, i dda a leba, i dda a kubisi, i dda wisiwasi. Noiti i mu taigi wan pikin taki en dda wisiwasi. Altijd wan pikin e luku op ne en dda of anga en mma. Dus efi i taigi a pikin taki en ppa wisiwasi, geestelijk yu e booko sowan pikin. Da a o go taki, da vooral te a yee taki den taa ppa gentle, da yu e taigi a pikin taki yere no, yu ppa wisiwasi, yu e booko a pikin. Want ai si enseefi taki na a wisiwasi de meke a pikin de, vooral a fa en de, da ai taki ondanks fa mi de na a wisiwasi ppa de meke mi. Da a o identificeren enseefi anga a ppa. Da fi yu á luku bun a no man leli a sikoo. Da a sani de o tan wan trauma gi a pikin te a dda. Yu o go e taigi taki san e du sowan pikin, yu e go a luku, yu e go a bonuman, yu e go a bakasan drei, den wisi i pikin. Nee, a trauma i gi a pikin. I plant a ini a pikin ede taki en ppa wisiwasi. I plant a ini a pikin ede taki en ppa waardeloos. I plant a ini a pikin ede taki en ppa no lobi en. Alleen fi i kan suku fu taki i behoud den pikin de a yu. A soseefi den uman, den manengee tu. Yu abi bepaalde manengee e leri pikin taki a mma á bun. Yu e leri den taki a mma no bun, a mma fi i de disi. A soseefi tu, da a pikin o denki taki san, luku mi mma ne en meke mi, fa a á bun, da miseefi á bun. Na ala den tu so a de. Alwasi yu anga a uman á de moo, ná a pikin du meke u á de moo. U solugu taki a pikin, u no trek a, ala dei mi e si tu, a mi te booko, toowe booko den e kon a mi, mi e si fa a systeem. U á mu de meke a pikin de a ini a soiken fu u tu. U lobi useefi, ne a pikin meke. A pikin ná a no wan sani a ini fu u. A mu de speelbal gi unu. U e misbruik a pikin fi i posisi. Ne u fika den pikin anga losutu. U faitu, faitu. I si? Tu kaka, wan uman foo anga wan kaka foo, u feti luku sama wini, ma u fika den pikin. Ya? Arkiman. Mi e taki namo taki te yu e rei wagi, i mu a rijbewijs. I mu a rijbewijs. En taa dei wi e yee wan man be naki wan sama kii, ne a lon. Arkiman, te i naki wan sama, ne yu e feele taki den sama fi en o lon a i baka, rei gwe da i go a sikowtu. Alwasi sowtu ogii, rei gwe da i go a, alwasi i duungu, rei gwe da i go a sikowtu. Alwasi i ná a rijbewijs, rei gwe da i go a sikowtu. Arkiman, efi i á go, ne sikowtu o suku yu, ne op een gegeven moment, a o abi fi i afukati tyai go na sikowtu. Den o moo hebi en gi i. Want efi i ná a rijbewijs, na tu sondu i du, i rei sondee rijbewijs, i naki wan sama kii, fi i be duungu, plus i duungu, na dii, de leki dii sani i du de. I si de, i sondee rijbewijs, i duungu, i kii sama. En te we taki abi rijbewijs, efu di sikowtu teke i rijbewijs, ne yu e rei wagi, i ná abi, efu den vorderen en, dati wani taki i ná abi rijbewijs. Efu i rijbewijs verval, omen yali, ne i go no go seeka en, fu den gi i wan pisi strookje taki i ná a rijbewijs. Dus efi i du wan sani, wan sani pasa, alwasi ná i wani, da sikowtu o handel yu enke a sisa taki, nee, i rei sondee wan geldig rijbewijs. I si, i ná a rijbewijs, i naki wan sama kii, a wagi fi i no keur, i no te, i lon, omen sani i du. Da u e taki a 6 yali, 5 yali, u e taki kaba. Dus ná rij sondee rijbewijs, efu i duungu no go baka wan stuur. Efu i ná a rijbewijs, rust, en wan ete wan, efu i rij taanga tumisi. Ala den problem de a de. Ya miti yu, ala sama na wan risiko te i de a ini a verkeer, a kan miti ala sama. Rij go a, efu i á man, stop. Rij go a sikowtu taki sikowtu, a so miti mi, mi kii sama. Mi sabi san mi e taki, biibi mi. Ma efu i á go, ne sikowtu suku i. Op een gegeven moment, na i afukati yu abi fu tyai go. Yu o de dipi. A o taki gi i, a o yeepi, ma fa i dati, sooto dati yu o sooto. Omdat efu di i naki a sama kaba, ne i be go a sikowtu, dati yu o sooto. Ma da sikowtu o holi rekening taki ya kon. Ma efu i no go, dati wani taki den moo hebi en gi i, pe i be o kisi 4, kande i kisi 6 yali. Dus mi e begi wi, u no go pee sutura. Wagi, na ala man kan meke aanrijding. Daarom meke fa a tu wan sani pasa, mi e taki a sabi so. Nee. A kan miti, wan risiko u e teke. Ala sama, sani kan pasa a ini anga, ini a fa. Ma te ná seefi, meke goontapu si taki ná fu seefi, ná fu seefi. Soi goontapu taki ná fu seefi. En den pikin baka, mi e kon a u. Den di slaag, abi wan deen. Efu i denki taki i wani toon wan sani, deen fi en. Abi wan deen taki, efu na dataa i wani toon, abi a deen taki mi o toon a dataa. Efu na afukati i wani toon, abi a deen taki mi o toon afukati. Efu na ingenieur i wani toon, efu na juffrouw, efu na, abi a deen. Da te i kon bigi, i e bigi, da i abi a deen taki yu o abi wan osu. Abi a deen taki yu o abi wan wagi. Arkiman, mi e gi mi voorbeeld. Di mi e goo kon, mi be wani toon dataa, a á luk. Ne mi go du toon taa sani. Di mi bigin wooko, mi taki mi wani wan osu. Ne mi teken wan osu gewoon, enke fa mi wani, ne mi plaka a kantoo. Ala dei te mi opo a doo, mi e si a osu. Ala dei te mi opo a doo, mi e si a osu. Taki san, a osu ya mi wani en. Da te yu e du so, da yu yeye seefi, ai materialiseer a sani. U go suku a buku leisi, De Kracht van Positief Denken. I mu denki positief. Yu e si taki a sani de a fu mi. I no mu go deen di i no man deen. Fa mi de ya, mi á o go deen taki mi o toon kownu fu Holland. Fa mi de ya, mi á o toon taki mi o go bai wan gaan bigi Boeing 747. Den deen de na zomaar deen. Fa mi de ya, mi á o go toon taki mi o go toow anga kownu pikin na paleis a Holland. Ma den á mu de realistisch en haalbaar. Deen abi wan deen, boi, abi wan deen, meisje. En a deen fi i de, sama no mu kon puu yu a ini a deen di yu e deen. Suma no kan puu yu, mma no puu yu, Gadu sama, a Gadu mu begeleid yu. Da i begi Gadu. Begi ala den bun yeepi, da yu e deen. Mi sidon ya, mi e taigi, biibi mi. Seten na yu man kon, ne mi be abi wan deen. Te mi be sidon, da mi e si fa mi libi mu tan, fa mi be wani mi libi, i mu deen. Deen. A ná go siibi a neti deen, ma denki taki i deen. Plaki a sani di i wani pe yu e, meke yu e si en. Plaki en fu na pe i de, fu na ini i kambaa, meke yu e si en. Materialiseer en. Taki ai, mi kwende, a sani de a fu mi. Ná go deen san i denki. Son leisi yu e si taki dati no de haalbaar, i no man haal en. Ma denki, deen. Deen taki yu o abi wan bun libi. Deen taki yu o abi pikin anga uman di o solugu yu. Deen taki yu o abi pikin di yu o teke sorgu fu den. Deen taki yu o fende wan wooko di yu o de in staat fu solugu yu pikin. Deen. Deen taki yu o wooko, yu o fende moni, fi i sa e go koili, yu o nyan san i wani. A ná ala dei, ma san i losutu wan dei yu o nyanmi en, de a deen de. Ma ná deen taki yu o bow tapu politiek. Ná deen taki yu o bow tapu sama. Ná deen taki fa a sama de di a ini politiek de, na so mi wani de. Bika politiek na sama e poti i de. Politiek na koloku, politiek na kaw ede anga sikapu ede. Ma san de a ini i ede, san i leri, taki hei, efu i wani taki i e don pe toon president tu, da i mu go a politiek. Ma politiek na sama e bepaal i libi. Na politiek a sama e bepaal en gi i. Den taa sani ya sama e bepaal en gi i tu. Ma te i abi diploma, dan kondee e opo gi i, goontapu e opo gi i. I á mu luku taki a taa sama de di a politiek á go a sikoo. Bika nownow u e bali taki a fu zomaar mi e go a sikoo, fu saide mi e go a sikoo. Nee, a libi, yu e waka. Te i geboren, da yu e kisi wan tas a i baka. Da yu e waka fu bigin go na a einde pe i libi o einde. Ala sani san yu e si, poti a ini i tas. Ala sani di i si, poti a ini i tas. Alikiman, wan fa u de ya, famii e dyalusu anga famii. Alikiman, pikin e dyalusu anga mma, mma e dyalusu anga pikin. Ma fu dati no sai, da uman e dyalusu anga man, man e dyalusu anga uman. Alikiman, somen uman, somen man e dyalusu gi uman ya, ná fu lobi. Yu abi lobi dyalusu, i si, nanga ati dyalusu. A mi be mu de so, a mi sisa be mu de so. Alikiman, yu anga wan uman e de ya, i sa e bai ala sani gi en, a moment di yu o bai wan sani fi iseefi ai dyalusu. Hallo, u ái biibi en. A moment di i bai wan sani fi iseefi ai dyalusu, ma i kan e bai ala sani gi en, ma a seefi sani de, te i taki yu o bai wan sani fi iseefi ai dyalusu. Ná dyalusu ai dyalusu fu taa uman, ma ai dyalusu a tapu yu. Man anga uman. Soseefi tu, bepaalde man de ya, ai dyalusu tapu a uman. Ai dyalusu tapu a uman. A uman bai wan sani fi enseefi, yu e dyalusu. Alikiman, no, aliki san mi o taigi u, kande u ái biibi. Somen manengee e dyalusu gi uman ya, ná lobi dyalusu. En dati moo geval, omdat a uman abi wan sani di a ná abi. Kande a uman de moi moo en sisa. Kande a uman de moi, de moi den famii fi en, da ai dyalusu. Da yu o taki, a man ya nái wani mi go a ná wan peesi, a lobi, a lobi. Ná lobi. Ná lobi. Na san mi ná abi dyalusu, na san mi famii ná abi dyalusu. Na mi be mu abi en baa, na ini mi famii a be mu de baa dyalusu. En den man dati, son leisi te i fika en da a o kii yu. Da yu o taki, na lobi a man ya lobi mi, nee, a á wani si i moo. A á wani taa sama mu fende yu. Wan echte dyalusuman e solugu a frow fu a frow no gwe. En te a gwe, da ai taki a frow ya, aluwasi mi anga en á de moo, meke a waka, mi wani si en libi libi ete. Dati na a bun dyalusu. Dati na echte dyalusu. Dati na echte dyalusu. En bepaalde man e dyalusu ya, a á man solugu a uman meke ai dyalusu. A no man solugu a uman, da ai dyalusu. Ma wan echte sama di lobi yu, ai dyalusu gi i, ma ai wani si i libi libi. Aluwasi yu anga en á de moo. Ma solanga i si ai feti fu kii, na mi be mu abi en baa, a so mi famii be mu de baa, a so mi sisa be mu de baa dyalusu. U teke a ferstan tide poti a i. Soseefi uman sama tu e dyalusu gi man. Ná lobi a lobi a man. Ma na san ai si a ini a man di de no de a ini en, di de no de a ini en famii. Ya, te wan sowan man libi wan uman, da ai fluku en. Da ai fluku en. Kande a uman de no man kii, ma da ai fluku i. Yu anga wan uman e libi, ai wensi ogii gi i. Ná lobi dyalusu. Na so mi be mu de baa dyalusu. Lusu ontow a sani ya, Robbie Amain e daadu. Sapo bida anga dali kisi kisi ai taigi yu a sani ya tide. Luku en. Luku en. Uman, ete wan leisi, te a uman lobi yu, wan echte uman di lobi yu, ofu wan man di lobi yu, ne yu anga en paati, a ná o kii yu. A o taki: a frow ya, mi anga en paati, ma mi e wani si ete. So, solanga yu anga en, yu o si taki ala pe yu anga en waka miti, ai opo fesi anga yu. Bika na echte lobi a lobi yu. A lobi yu, a wani si bun fi en. Te yu anga wan man e libi, i mu aliki a sani ya bun. Te yu anga wan man e libi, wan man, ne ai seeka yu. Son man e taigi taki, daarom meke fa, efu i de anga wan man, ne a no taigi taki wan dei, a uman de, son man e solugu yu ya. Ná fu taa sani. A no wani te yu anga en de moo, i mu go teke wan man fu pina i de. Hallo, bepaalde man e solugu yu ya, ná du a don. A du wan sani gi yu, ai du sa, a wani taki te yu anga en á de moo, ofu en no de moo, wan sani kon pasa, ne i wawan de, i mu man red en. Da san a man de o du? A o go yeepi. Efu na wan sani yu e du, ai yeepi. Efu na wan pikin dyakango fi yu e meke, ai yeepi. Efu na wan sani i taki i wani bai, a abi a moni, ai yeepi. I si? Te a ná o de moo, bepaalde man e de ya e solugu uman taki te mi anga yu á de moo, yu á mu go teke wan taa man fu pina. I mu go teke wan taa man fu di i lobi. Ma somen wan ya, i mu de afhankelijk fi en. Ne en mu gi i, da i nyan. Solanga wan man e taigi taki disi ná a fu wooko, disi dati, disi, disi, i sani, mi o solugu yu, a wani i de afhankelijk fi en. Fu a kan druk i. Ná echte lobi. Na lobi fu a sa druk yu fi i sa tan ne en. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.